Oy, Robert, mengan na kang bibingka? O, temu dinan mu ngungut, wa. Ketang Frigidaire kuma ka. Wa, bang mas manyaman. Yaku rin, kua mu ku netong. Oy, Tapin, nasaganan ke i Bekang banda ketang rotonda. Wa, maglawe ku sing sapatos ketang Footstep. O kaya kanyan, etu ke mu, ne? O kaya man minablas. Ane karagul taklang babaeng yan, wa. Kaba kanita, nyang patadakad etang bayu dang bale keng Pulung Masle, peutangan keng 30 mil, jo. Lukot ya kami sita keta karela, ane kababa atap ing bale, wa. Ay, ana kalisangan. Diang nu ati si kaning tsuk ning angin, e lulub talaga, kasi kapurak sing la ring awang, ana kapali, ay. Balu mo, bala mu itu kang dadarangan, patse migdatun ka karin. Balu mo, andiang pilan tayil ning gintu ing ibayad mu kaku. E ku talaga agyu, e ku tuknang karin. Umapang pepatalak na lang mu pinaud, e, keng Dila-dila. Atin la pang marangle karin, wa, menakitan la pang mamupul duman. Kaya nyang linakad neng meko, ay, talagang pengadi ku talaga, mitaluras. Ay, ninu reni? Ay, ninu reni teterak keng TV? O, tela agnan-agnan. Pangalagu da pa mu, wa. Ay, ante ing ngungut ku, Robert! Aw yan, kanyaman. Wa, mangan na ka rin karin. O, di mimilet, bang e tumabug. Oy, Tapin, kay, anyang meko ne, lilub na kung pasibay keng Footstep. O, nanung lalon mu, maganaka ne man i Bekang, diyan ne kay, berat siya. Aw yan, o, peralan na kung malubebe. Aduang garapun, wa. Tabalu tela pag-ewang atlung garapun, ay. Kuriput ya tagana ing ukluban a ita, wa. Andiang sigurung mate ing asawa na ini, man saling kabaung, e. Ibalut nya bulung saging, saka na isprayan Baygon, bang e mamaung mabange. Wa, kaya ilulan na keng karton, bayu na ibalduk keng aun, ay. Kuriput ya tagana. Nuari pisasabian tamu mu ne, ika kanyan bukas mu, atsismis mu na ketang katuangan mu, ay. Mayap ne man kasing tau i Bekang, wa, neng minsan, makaltola talaga ring saguna, ay. Aganaka ku pin anyang piyesta, o pigdala ku na ing dagdagasan, kay kinatak ya pa, sinaing-sing ya pa, o tena kanu mapali, ana, o rugo, ano pangaragul deng kawali na ketang bale, kay retang pauna ka na, ala la mang gagawan karin, katwatan na, este-este lang, pekat-pekat la, o tena rugo utusan, ay. At saka, siyempre, paka-aircon keng kotse ini, mikarimla tagana ing ulam. O siyempre, ing biyahe, ba't pa Angeles, angga king Guagua, ay? O makanta ya minisip, gagalgal ku laman, patse aganaka ku, ah. O, ne, maganaka ne man i Bekang, wa, seli ne pang sapulay i Gigi, sapulay king buak. Kay Robert, anyang minsan nasagana ne keng pisamban, seli ne karetang sisi, wa, retang titinda da keng bungad ning pisamban. Wa, kulay yang berde, ay. O, ne, neng kaya talaga, tinya naman pa kay muting babaeng yan, wa.